Ada maeng komedi. Seng itu. Oh, mau aja mau tes. Itu asa diri sa, asa diri sa. Oh. Bisa saya bisa di beta. Datang ke beta. Oh, bisa. Beta ini beta produser. Beta kira beta seng bisa. Beta produser akang lang di beta channel. Tadi nih, lagu dangdut kenapa Om seng bisa? Om. Om, atau bukan bolot seng bisa. Kenapa Om seng mau? Serius bikin konten, Om. Bikin video klip. Sampai take vokal sama tuh. Iya. Jadi beta belum dengar juga, ya? Kan aduh, beta belum. Nanti Om putar saja, "Anjing datang gigi par dia." Dari muka sampai belakang. Baku gigi nih. Aduh, lain ikang makan ikang, Om. Makanya tiap hari Om pi mangael tuh. Ya, tapi mangael supaya beta makan ikang saja. Oke, Om Willy, ya. Tadi tuh katong, beta su tanya-tanya untuk bilang ulek. Kalau katong di Ambon kayaknya cungkel, kapa, Om, ya? Iya, cungkel. Bukan ulek, le. Cungkel orang tua dari Bakaraka. Ah, Om. Ini katong di Ambon ini, Om, ya? Iya. Katong berkarya di Ambon. Katong hidup di Ambon, katong makang di Ambon. Katong berkarya samua di sini. Tapi dalam bulan-bulan lalu beta lihat Om punya berita ada naik di media, Om. Tribun. Tribun kah? Tribun, ya, Om. Bisa Om ceritakan tuh kanapa sampe video itu bisa beredar di sana, Om? Jadi masalahnya tuh, itu katong Jumat malam, Om. Hari Jumat malam itu yang teman JP lagi ngamen di ayam geprek, geprek apa? Yang di Wiwan itu nih. Yang baru nih. Situ lalu beta nyanyi lagu dari tong pung bung-bung yang, ya, beta salut juga dalam berkarya, Bung Toton deng Bung Justin. Nyanyi dong pung lagu Bale Pulang 2. Bale Pulang. Lalu beta sangaja sih, itu beta sangaja karna beta entertain tuh kayak gitu, Om. Beta rubah lirik. Nona memang nau, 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 nau. Par biking katong dua tapele, itu saja. Tiba-tiba ada pengunjung yang rekam dan dia bikin akun TikTok, gitu. Dia rekam dan bikin akun TikTok, jadi rame. Netizen bilang, "Bikin rusak orang punya karya." Netizen bilang menjatuhkan harkat dan martabat perempuan, padahal yang rekam tuh perempuan, dan dia sementara rekam dan dia menertawakan hal itu. Bukan masalah dia merasa apa, tapi dia itu cuma lucu-lucuan. Nah, dan kalau untuk merusak karya, beta seng sedikit pun punya niat untuk merusak karya. Itu beta cuman bagian dari beta punya entertain di panggung. Itu saja. Nah, lalu yang bikin rame nanti, yang bikin rame lagi, Bung Toton dan Bung Justin masuk dan komen di akun TikTok itu. Makin tambah rame kan. Dan Bung Toton dan Bung Justin bilang, "Kalau kenapa bikin rusak karya?" Beta konfirmasi langsung secara pribadi, beta seng ada maksud untuk, untuk bikin rusak karya. Bikin rusak karya, itu cuman bagian dari beta entertain. Sayangnya beta, Bung Justin Aldrin tuh, ya, katong dua baku kanal lah. Laeng sudah baku tektokan di Instagram, sudah. Itu beta punya adik perempuan, punya teman sekolah. Maksudnya, kalau memangnya tahu, sudah kenal beta, kalau mau tegur, kenapa seng secara pribadi saja? Kenapa harus pasang status, eh, bukan pasang status, komen, bikin rame gitu. Tapi udahlah, masalah sudah selesai, beta sudah konfirmasi, beta sudah minta maaf, apapun itu alasannya beta, tapi ya, kalau menurut dong dua, beta sudah merusak karya, beta minta maaf. Itu karena dong pung karya, tapi beta seng ada punya maksud untuk merusak. Siapa yang pernah ikuti beta nyanyi, perform, pasti tahu beta punya tabiat di panggung kayak gitu. Beta entertain tuh kayak gitu, Om. Cuman yang beta mau bilang buat netizen, kalau mau komen, kalau mau marah, mau protes, jangan pilih-pilih orang. Dalam hal yang lagu itu beta seng bikin, itu beta seng bikin konten serius, Om, e. Beta cuma perform dan beta seng rekam. Itu direkam oleh pengunjung. Yang masalahnya, yang bikin anjing datang gigi par dia itu bikin konten serius, video klip. Kata dari muka sampe blakang diganti. Kanapa dong seng komen akang? Tayang di YouTube. Sense. Viral di TikTok samua tuh. Viral kan? Jadi sound juga. Kanapa dong seng membela karya dari Toton deng Justin? Nanti saat beta cuman plesetkan, aduh, sudahlah. Apa gitu kan? Itu orang serius bikin konten, Om. Bikin video klip. Sampe take vokal sama tuh. Iya. Jadi beta belum dengar juga, ya. Kan beta belum. Nanti Om putar saja, "Anjing datang gigi par dia." Dari muka sampe blakang. Seng ada netizen Ambon yang komen, "Eh, itu bikin rusak katong ana daerah pung karya. Kamong karya apa nih?" Seng ada, Om. Tong di sini sama baku gigi nih. Aduh, lain ikang makan ikang, Om. Makanya tiap hari Om pi mangael tuh. Ya, tapi mangael supaya beta makan ikang saja. Jadi kangkong mulai. Itu, Om, yang bikin beta sesalkan. Kalau memangnya mau jadi simpatisan, mau jadi fans club, jadi fans club yang batul-batul dia saring samua. Jang di saat beta deng tamang-tamang laeng yang dari Ambon atau ini, kamong berkuar-kuar sampe kaya katong ni ada biking, ih, alay. Tapi di saat yang samua cup, Om, cup. Dan ya, ada yang share juga. Apresiasi. Apresiasi bagus, toh. Halo. Tapi sudah. Terima kasih untuk netizen-netizen yang kemarin dulu turut mengecam beta. Beta cuma mau bilang dan terima kasih, Om, atas Om punya acara ini. Beta, ini baru pertama kali, Om, ada, ya, masalah yang kemarin, ya. Beta mau sampaikan beta unek-unek aja. Terima kasih untuk sudah jadi filter di musik Maluku. Walaupun belum betul-betul, apa, tepat sasaran. Dan ya itu ya, beta mau klarifikasi sini par teman-teman dong, sekali lagi, seng ada sedikit pun beta punya maksud untuk merusak karya dari Saudara dong ya. Toton deng Justin, seng ada. Beta cuma entertain. Jadi gitu, Som. Oke, danke Om Wil su berbagi sadiki. Jadi mari basudara dong, katong laeng dukung-dukung laeng. Ya, berharap teman-teman dong tetap ikuti channel ini, support. Yang komen nanti ya, mau abis beta sapa yang perlu digali pengalaman-pengalaman, cerita-cerita pribadinya, teman-teman tinggal komen saja. Terima kasih juga untuk pemilik channel ini yang sudah mau batukil sama-sama deng beta. Danke, Om. Danke su luangkan waktu, Om Willy. Sukses buat Om pung channel. Sama-sama. Sama-sama.